Tambuapai, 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 mi na gia roni, tambuahe, rago ngbatire. Mi ni sungu mbata ka gia roni oni fu fura na ko nga gude nga bakumba du bangio nga Segur. Tambuahe, mi ima gia roni babedie. Jacques, mi ima gia ro ku Yambio yo tamere, wiri umba pai du nga pa fu sene. Tipa gu pai nga ga gbaka aboro, watadu pa vungu, watadu pa gu ko na pe nga ga ima azari. Mi naye ka karaga pai tipa agu apai re dunduko awere vuru rogo gu saa re, rago ngbatire. Mi agia gu pai nga aboro aotoko dunduko rogo gu rigbu re. Wa yagami, oni yugo na ba roni. Anga mi nga bairaroni te, ono gu wenewene apai du ho si aida oni ya ni sakihe. Wa ya mo ani ga kusayo wa si aida aboro fu sene, mi aka ga gako yo areme te. Ono ani ka fura tipa gu katakpa apai watadu gu bangua pai nga gu mi ni kusihe re. Mi na pe pai ti wa gu du re re. Mi na ndu koyo du gu mere ni bangio nga we gu pai nga ga azari ri yo. Bakere kazari adunga tirani mbata te. Kazari ana manga boro, boro ki ndu ka kpera kina gbazama ngua gbuakete ka mbira gu hihi he re, kazari ni ima ora. Akura gu kina kura bahihi ngua kina gbe. Rimoho na go tire tooni bambiko mi ima ima, ono mi nika yamba rimo ayamba gba. Mata ka toga kina togotogo ka de kina wiri sisi were ka ri ngbaro wa ni wa ku gene yo, kazari ni ima go tiro. Gere nga gia nga ga gi ziga nga ono i ayamba rimo nga Mectizan re. Abaramu aye na gure tipa si zeresi ome rani. Mbu yo koyo, angungu ana ri rani ari. Mo na bi kumba na vo kina gako bagadi, gako kpoto tiko, gako dombo. Ki ndu ka ra zanga gu i ayamba nga moustiquaire. Kumba ki yugo ngba kungbo na gako pasio zanga ko na kaza. Agayo amoustiquaire nga gu gayo ni musi ya nga gu du ya ba ti bambu angungu boro ra ti he yo re. Kura ngua kina tini i yeye nani. Mi apenga nga aboro mbu ra ti he te. Gure nga kura agu apai gu du ho. Mectizan adu tipa gu kaza kperenga kpoto i ayamba rimo rogo pa baramu nga filaria, watadu filaire. Aboro kini ri akura gu tipa si imi azari. Areme mo na gia gu pai nga we kaza gu du ho nga atyphoïde. Typhoid rogo Sudan no, i na ya atyphoïde rogo français. Be gu pai nga aboro adi gu ngua nga ga kpoto ki tona ka kpe ri yo yo. Ya si imi azari. Mbori nga bau na mai azari te, ko amera ndu raka ndu he kina tini. Ka si du nga we azari na ri riro gbe, mo na ndu ki ta ka de kpo yo ka zundo riro nani watadu gbadangi. Ka i ye nga gbadangi ya, gu namba nga ga kporo. Ni na zu wa gu sere i ayamba rimoho nga andaka, watadu ni na zu wa gu sere i ayamba rimoho nga mbikpara. Ni zezerenge kporo. Si ima zundo riro nani. Azoni ki uko du kusayo. Wo du si ani du. Gu pai re awere. Agu apai abaramu ye nani tipa si to ka ho nyasi kpoto rani, ka ho nyasi rani. Ani na vo aroko ni hirihiri he. Kura gayo gbegberẽ aroko kono ye na gbigbida aboro, ki ndu ka gbida kura agu agbaga ti boro si da kusi kura kaza. Nyanyaki pai du nga ha. Na da bangirani nyaki, bangirani nyaki wa kina bangiri kpotoro. Tipa mbia nga ga ngbanga, i na nona nani. Boko watadu ka boro na da na wiri be ni ni wiri magu, si ada bangirani nyaki. Ani ru nyanyaki. Gure nga gu pai ni mi ye tipa pa ga azari, bakumba na pehe. Gu ti ga nga ga gbaka aboro re, akonda. Pa gbaka adawirani ima du adu wa pai, be gu pai nga we. I ya we wa ka abaramu aye nga ya ka ade na avunga wa. Ade na vunga mbata nga te were. Tata gbua. Ka si du, ahe adu kono ho, ka si du nga we gude vo tiru avo na mbukuse watadu i tapa atapa. Ahe kina na ndu ka ri pati ya ma ya kpe ti de si kini ka ri pati gude yo de ki vungu gani ya zanga nyanyaki pai. Na gi nyanyaki tagbaga tagbaga apai du regbo rani areme re si adunga wo mbata te. Mbori na zinga be ko ume, nyanyaki apai ima susa. Wa ani avura du na gaani asino. Mbori ana banda rani wa pai. Mbori ana ru na ni wa pai. Ono kura apai, ruguzo ruguzo apai, rimi ku bangbanda rani nga Azande wa kina ho zigba ni ndu ni ka ru ka mbira ime. Tipa u bi kpakpuru bongo ko ya nga dagba gbegberẽ nya u ma gu nya nga zigba u ma gberã ni kere. Tipa u ta mbira ime were kini bi kpia ru. Si gberẽ ti ru kere u naye ka unzuguro ho. Tipa ka ru ka mbira. Wo du abaramu ye ka unzuguro rani nga Azande. Agu apai re mi na pehe ki kpari gbe kina ku goro gu pisi aboro yo re, nga ga gbaki gbaki aboro re akonda. Ye bari na kura agu apai nga we, mo ru ziga kuti ro, tipa ka mo avunga nga ya. I sa Mbori wa bobo, na sa gu pai nga aboro na avunga. Agu apai re na nuka kusa kina akaza kuti adawirani. Gu susi gbe nga gi pai mi ni pe nga gi gayo kandi nga na ye re. Kura adewirani abi wa kina wene pai. Si na kusa kina pavuyo yo. Kura angua ko na ya mbira ya wa wada ka vunga te. He, gbegbere fugo nga te. Wode ki mangi kina gu pai re amanga kindi. Gbana kura gu wa Mbori na he nga boro ya. Wo na nungo wa Mbori baka di bara ko ni ya ga regbo da, mo divuse. Kina nyanyaki pa kuti ro. Bangirani nyaki. Ako Azande. Sidu mo pa nga mi karaga furoni kuti gu pai re. Jacques, nga mi gbia kumba ku Yambio yo tamare, tipa pa ga sene. Ka ya we, wa gu mo na pe nga Saramati ki a Aleni, watadu Odi ki a Karibu, wala ku Erisa ki a Kokoko. Gu du re re, mi anungo wai te. Mo rengbe ka ye ki ya, anda aboro kina kono yi, aboro kina kono te. Gure nga wo du si ada i fu sene nga ga iriso. Watadu mo na ye kini ka ru ka ya, ayo, aboro kina re, aboro ho. Wa ti mi bi mi ye, ka ni mbakadihe. Boko kura ngba akporo mo rimo ku bangba na rani ki gbirisi rani yo ti gani fugo. Agu mi ape no ni furoni re, gu basunge mi amanga sunge rogo. Rago na gbera gbera ti agu aboro rogo, bambiko mi na fura nga na ga rogo gayo ngba kporo te. Mi na fura rogo Pazande nga uru pi. Nga pai re, mi na pehe rogo uru sa na nusa bawe ka mo vu. Mi na suasua re ka gi me ga kini ka ma gi bia Pazande rogo bakundi. Mi kini chat ku ngba re ka bi he. I da fura ka pe gayo fugo mboyo i ayamba rimo nga Arabi re, sunge ti ni na ni te. Boko fugo mboyo du nga boko boro na kparaga kina goni yo. Si du nga ha. Wo du du mi ni pa tipa pa ga sene, mo nga Jacques. Tambuapai. Agi ahe oni ayamba rimo ti gare. Azori kurii yo, abagbere padi manse, mvuru kpe ti kpanga, agu ni na zio, boro zio ti kuro, rogo kura agu aba ngbanga yamba rimo nga aba kpadara agu ahe re. Si anaye be biriko. Azori naye be gboku bakere biriko. Na zanga ngera fuo kpoto. Agu ahe re naye ti ni. Oni singi dinga kuti ga dunduhe yo nga ga ambito. Ambito. I a ru bangira na gu i na kofa ba na ni nga gazua, sambiri. Agu ahe re ye be gu pa nga gu rika ahe aboro mo ye na ni ana yugo ndu rani ku rogo yo gure nga wene rakata, gi bandu ere. Agu ahe re naye behe. Agu apai re si kini ye be gu pa nga mo na vo zanga zundaha kpaku biriko kini ka nye ko yo, si ka kusa ndu ro yo. Mo na vo ki fuhe fu furani gba. Agi apai re ti angba nga te. Agi apai re na apai kuti rani. Mo pa nga unga boro ni ka ni ndu nga ni kpetete. Akumba na du berani nga Azande nga mo bi gido kumba wa dandambara. Wa ogo mbara nga kumba no si ba mo si ki kuo kuo. Ono areme re, pai du. Tambuapai. Tipa gu wene sakapai du nyemu re, rago ngba ti re bakere ki susi. Rago ngba ngba ti re sa. Gba re ani ka ino kura gu ani fura nga fura areme wenengai. Mi na da ka ndu andu ka bi ko, mi na gbirisa regbo ni ka bi gu i na tura na ndu nga bawutukpo, bawiriwiri. Yamba nga kandi, watadu balo, watadu football. Ka mi adanga ya te, mi sungu ani, mi tipa ni furoni. Tambuapai. Tambuapai wiri nga Ivete, mi na gi roni du, agu apai oni asaka. Mi na gi roni dunduko. Wenepai du oni asaka re. Agu apai nga gu oni apeka re. Ga agu akaza nadu mbata re, andaka rikarika apai, agu apai re, ti nadu nga berewe te, agu apai mi nabi, ndaka na ze ka manga gude, ki ye ka manga gbe wure, ka ge gbe wure age, wa ge yo gu gbe wure re, ki ye ka ka wue ku pangba, ku pati we, ka ma nzeme tini, ki zundu gude tie, wa mo ni zundu gude re ka kpe ru na ngbengberi, ka kpe gu ndaka re na ngbengberi, kini di gu gbe wure re tie, ka ye ka mbida gude na ni kpoto ru mo bimba, agbiro ndaka kini zaka gu ti gude. Nga gu pai mi nabi. Agu apai ya nga ga zogombia re, aina ambikoro. Gere, i nayamba me ge ringua, aduruko na zaka, manga gude na ni, ambikoro ka togo gude na ni, ka zundo gude na ni, kini sungusi gude, kini tokisi mbikoro atokisi, ka zunguso gude koyo. Wa du e ni gu aro tie du vuse yo, i naya me agu azogombia re. Ani ainonga azogombia aru ni ka ye ya, zambi ani avungu roni ni, gu pai nga ga azogombia re, ani ainonga te. Gu pai nga ga azogombia re ye ka kura re. Ti ma manga penepene garã 15, gu pai nga ga azogombia re, wa ti ye ka kura. Agu aboro naye na agu azogombia re, ani ainonga azogombia aru ni ka ye te. Nga ka mi pe furoni. Na vunga mbata re. Ya na, ka mo nyenga yeme. Kina mo na ndu kina. Dani na manganga. Mo na bia de ki sungu. Ya gonga ka manga kiro ya ni ki boro ki ye ki vungu kina towere wa mo ni ndu ka tu ime re, mo ye bi de ni ni ma vunga. Agu apai re nga agu apai nadu mbata. Gu nga nyame ga operation re ti adunga mbata te. Agu akaza nga agba mange re ti anaduanga mbata ti rukutu agude te, gi pai naye ka enga re ti rukutu aparanga akumba gude dunduko agba mange akura tiyo. Gba mange ani kuru ti kina sosono bakumba. Oni nadu mbata. Gi pai nga ga sopisi re, kina agu asosono abakumba re, na nadu na agu asopisi re. Na na fu ewe ini fu wa mo ni di sopi, wa mo ni ndu ka ida na sosono kumba re. Ka dia sopisi be gu kumba re. Ti na ka gberesa ba ga vungu vuse yo. Wa agu ade nadu mbata ya na irisa tiyo, irisa degude na sona sona ki sona sona. Ka ye ka dia kumba kina sa, ka ndu fuo kumba barasa, ka ye ka dia vuse ka sungu ka enga vunga. Nga agu apai mi nabi mbata. Ti anarani, ani asona agani ni. Ani asona ni ti anadunga nga nyame mo nga de wa mo ni vungu be kumba sa re mo na ka mbu gu gude re ka ru ka ndu berewe ka dia gu kura kumba ka vunga ku be ni te. Aba agude ida bisue, ida biama te, biata te. Da ani di kumba barasa. Ano gude re ka mo ya mo na guari be gu kumba re ano gbigbita sino kumba du. Ana mo ki ye ka dia ro kusa be gu kumba re. Mo kini ru tie ka ndu berewe ka ye ka vunga gu kura gude nga ue gude. Aba agude da tie ue. Nga agu apai nga gu nadu mbata. Gi pai na kuru gi garã nga ga afibrome re, agene rika apai, appendicite, rika rika apai re, appendicite aduanga mbata te. Gu mi nabi nga nyame, i na nyame o nga nya, tondure du vuru de yo, i ki te i ka fu angua tondure funi. Tondure ka te ka kpia vuru de yo, de ni ya ka dia vuse, nga agu apai nadu mbata. Agi apai naenge gi garã re, rika rika akaza, agu akaza ani nabi mbata nga kina agu akaza mi apepa re. Agude anakpi anga te, kina sosono aboro anakpi mbata. Gupai mi nabi a tie, nga wa boro ni kpi re, agu roni agude, ka agude danga ka ndu ka bi kangba te, ka ngera ku due yo te. Ka ti vura ngia na mo ni kpi ka wiro danga pati gu kangba te re, mo nata gbari ki mbu gude, so ki fuo gude ni du bero, mo nasungu, gude na du be gu kura boro na banda gude, mo ki ye ku pati kangba no re, mo kpari, mo ki ga ku pati kangba, mo ki ndu ka zunda bero, ka dia gude tie ka ansuru, nga agu apai nadu mbata. Ye rika rika akaza na kuru re, tie adunga mbata te. Nga wa gude ni enge a malaria re, mo kini dia ka dia kina arumba arumba. Ka maa ku ime yo ka dia boku boku bo, ka ku akpe kuku ka i ka buza gude nani. Malaria fu akpoto ni du ti gude, ti ki ma gbandaka. Mo kini ye ka tokisi agi arika rika furũ anvuo re, aduruko re ka mbirisa gude nani. Gu aro ni du vuru gude yo ni nafu fu akpoto furu, ti ki ma gbandaka tiro. Nga gupai nadu mbata. Nga gupai ka mi pe furoni. Kuti anarani gi rika rika akaza kuru areme re, rika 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 apai, ti aduanga te. Ata ku tangu anarani avungurani, ani kini iza ha ka i ka enga vungu agude, gi rika apai nada gi garã re, ti adunga te. Nga wire nga Yvette, nga gupai ka mi pe furoni. Tambuapai fu tamere nga Satane kuari wara yo. Mi na mamari die wa ani gumba mbiri ka wa areme na ri. Ri ni tambira yo, mi na ni mbiri ye no. Gimi nga zere na ka imo re, zere kpurani no ni kpi yo. Ani a tie kina vuru bambu. Wene ya fu Parangi, tipa gaani Pazande nga gu kuare ka. Tambuapai, ani ka ngera kina ko yo du ko ni, kina ko na ka ni ko gu daware furani. Ambia gurani kina ainonga pa gu daware berewe ya, ani ama guari ku Azande yo. Ma ga ku ringara aboro mu yo. Gu Pazande re ana atata atata. Aboro Sudani, sene furoni ko yo dunduko, pastere Zangangi, Mbori banda roni na famille Mubimba, mi gi paro papi. Tambuapai, Mundira ni bedie. Famille Mubimba, Kinshasa, Isiro, Kisangani, aboro Bunia, Niangara, Dungu, Faradje. Tambuapai furoni, Mustafa, Kuango yo. Tambuapai, oni du ni bedie, Mbori bondo roni na aboro Bangi dunduko, Mbori du ono oni ko yo. Agu roni mi agedanga rimo roni ya, aboro Isiro, Mbori bondo roni aha. Ti gi yuru re. Tambuapai, oni momusi re, mi aranga te, mi na gia agu apai dunduko oni asaka. Tambuapai, tipa bedi bedi apangbanga, ani ka de a turani kina ko yo du parangi ni. Bedi yuru nga ga raposo, bedi rame, bedi yuru. Ayo ma Christine o, ayo mi ima bi ro, mi bi ro, mi bi gamo dio mi atagianga te, mi ima uda ro mbata, mi na télécharger ka gia ha. Ayo no gure o, ra ngbati re ka gia paro aya ya e. Ama nana e, nana ye gu ra ngbati re. Wa ti opo ti akondo sona. Mi go bere tugu nga ya we, o oni du ti go ni ambe bambu ambe buruku. Si ma dia dia sanga mega do adunga onya, mo ngbenga te sanga we boro mi bi gamo kina gamo vocal mi bi. Na, si na kia kedu re. Mi ta zakanga ka gia gupai mo gumba te ra ngbati re mi mo zoni fura mbata re. Tambuapai mama mi udi ro ayo ma nana e. So, mi na ka gia ro pi were na ngbarago. Bumburumbu na angungu, angungu na irare. Kama kama sana. Na ka na yenga ya ka ta gugu, ani ta gugu ata. Mi afuro mi bi kina ga mama Christina ina vocal were si kini ke mi ki ma yenga bibia ti mi ra ki ma ngbati re mi ki agude. Mi akara kara areme te. Wa ya ni ri te ni mbiri gari Nescafé. Mama Christine ki ari mbira mbira oni gumba mbiri mi te mi na mbira nga wiri ensa te. Mi aranga berewe te wa mi na ma gia fura na mi ra ngba ngbati re sa. Mi na bi parangia wa ko akama gu ko agumba furani adu are are. Kina ko ini. Ani goni kama kama na aboro ka ye ya ani ta kina gugu. Gbawiso re ya ka ti kurii ye bi kina fuo ndurani ro ku ke yo wa na kama boro akponi ngbo na ami na rita rita gu wiri angu are pepe si na rita rita. Anzoro ye bi rani fuo rani ye bi ye mbata ani kama angungu o, ambumburombu o, azinyo o, anyoi nga gu ru ni kpakpa ku potu boro yo sa. Rotio. Mi na gasa bakere tambuahe wene wiso furoni dunduko tipa agu apai oni akaragaha fere. Tambuapai. Tipa pa ga kpara fu Mbori, ka mi kpara kpara fu Mbori, pa mangi nga mi na du na kura gu wiri apai wa ka ya mi na mbakada tire ka ndu ba Mbori yo. Beko na gbindi atadunga du bere te. Mi na manga gi wiri apai manga. Na ka na bere ka mbakada gi wiri adombo, gi wiri aba Uganda gu gbanga wiri andu aroko re. Mi na manga mbakada ha. Pa mi andu ba Mbori yo. Si du mi na kpara fu Mbori ti ni oni mbu pa fere si adunga wo bere te ani ka manga awere nga kpara fu Mbori na gbari wiso mbata. Aboro ki ru ka tona fugo. Mi na gasa tambuahe fu bakumba nga gbia nga mi gi pa ro pa fe tipa gu pa peke ko ho. Mi ima gia ha. Ono ka dore tie mi ndu kuari, wa du wa mama, awiri mama na gbari nga tie vuru na ranya. Ya we mi ima dia kindo. Ka si du tie nga we aba ma ginza ya da ka ruga agu apai te ma agu agude ki gbari. Gi gara ma da nga we wiri de wiri were wiri de wiri te kindo na nu na mbata yo. I vete mi gira gia gu apai re he ho nga bone ke ka ga dia re be roni te. Tambuapai. Wene rago gbia fu aboro ni basasa dunduko. Oni mbakadi tironi wa oni gi gu pai vete na pe te. Yo oni mbisi gaoni ambia. Mbia nga gu i ayamba ha nga batiri rogo pai da na ya wiri mbia. Oni mbisi he ki hisi gaoni agbangari ki du nga regerege nyemu. Mo na ri gani ari ki sungu nga tokutoku fiõfiõ tipa gu pai manga ni ka ye nyemu. Ko ani za ka saka pai tipa paha. Wo gu du he. Tambuahe degude, rimoro nga ri da du ane, gu kuro, gu wiri boro yangara re. Tambuahe ka gasa pai kina roni te, bazengere ku Bunia yo, ono gu bete aba kumba na rani ku Sipre yo, agu akumba du ku RCA yo, barani kina yo nga gani honorable Esdras kina yo, agu yo na fura fura gba yuru, ka mi gi dia rimo mi ni ka mbu boko mi ma mi da ka ndu ba Mbori yo, mi na voro ko awere ka ndu. Mi na fu kina sene furoni ka karaga pai kuti agu apai re. Gure nga umbaha, ba bakere ni ka ye ye, ani ka saka pai tipa pa, tambuapai, wene uru furoni dunduko, na wene momu.